अरे निमिया के डरिया। दादा, पाँव लगी। कहाँ से ले तू? दादा, पाँव लगी। बाबा, पालागी। न मोर जानत है, का नाम है? हे दादा, हे दादा। मतलब बड़का चड्ढा वाला दादा, हाँ। हम भैंस लेब। तब भैंस लेबे? मतलब उल्टा मत समझा, ऊ तू समझाता ऊ ना, मतलब भैंस हम खरीदा। अच्छा, अच्छा। बता, बता, तू कौन भैंस लेबे? अरे भैंस चाही, भैंस। भैंस चाही? हाँ। अच्छा, ये बता, बड़का सिंगिया वाला भैंस चाही कि पोछिया वाला सेम चाही कि तोरे जन दू दू छिमिया वाला चाही भैंस? दू छिमिया वाला चाहिए? दू दू छिमिया वाला भैंस आवत है, चार छिमिया वाला आवत है। का फालतू बात करा था, दू छिमिया वाली? मोटका भैंस आवत है। मोटका भैंस? हाँ, तगड़ावा सीमा, सींग वाला आवत है भैंस। तोके कौन चाही भैंस बताओ? अरे कक्का, हमें खाली भैंस चाहिए था ना, हमें ना पता हो। बस दूध दे, अच्छा, खाए ये सही से। पोंछकट्टो भैंस चाही? पोंछकट्टो भैंस चाही? पोंछकट्टो हमरे गाँव में भैंस मिलाला। हे दादा। हाँ। हमके भैंस अच्छा खासा चाही। अरे बच्ची। पोंछकट्टा ना चाही, ना सींग आई वाला चाही, बस आराम से खाए पिए रहे और दूध दे। अच्छा, ऐसन भैंस चाही? हाँ। ऐसन बच्ची ना, हाँ। ए ओरे एक शंकर जी के मंदिर है गंगा नदी किनारे। हाँ। वहीं चलबा, तोहीं भैंस हईन, वहीं तोह हम देवाय देब भैंस, ठीक ह? वहीं। पैसवा केतना लियाल बच्ची? 5000 लियाल ही। अरे ससुर के नाती, 5000 में भैंस मिली, तो हाँ पिलाई मिली, पिलाई, ओकर छिमिया, छिमिया, खूब दुहा गट गट गट। पिलाई का काका? अरे यार, वो काला, ना जनते का है? हाँ। अच्छा, वो जो चितकाबा, चितकाबा इतने नन्हे नहीं होने का, हाँ। जो उन्हें खूब छिम्मी लटका लाला। खूब छिम्मी रहता है। जने घर से कहले 12 तोड़न। 12 तोड़न? हाँ। दूसरो नाम का ना निका? अब तू का जाने ला? ये का, का, का? हाँ। ऊ ना चाहिए, ओके कुकुर कहा ना, कुकुर। अच्छा, ओके कुकुर कहा थेन बच्ची? हाँ, हमके खाली एक देसी भैंस चाहिए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तू तो चला, हम देख के ले ले। तो पैसा ले है, कम 25-50 हजार कुल लागी ना। 25-50 हजार लगी? हाँ। तू चला काका, हम देखियो, ओकरे बाद बताई। अच्छा, अच्छा, ऐसन बात है? हाँ। तो चला बच्ची हमरे संगे, तोका हम वहीं देखाई, एक से एक भैंस, मोट मोट, इतना बबड़ा छिमी, दुहा दुहा चार चार बाल्टी तो भर जाए। चार चार बाल्टी? हाँ, चला। अरे कक्का, हमके तो एक बाल्टी चाहिए, लेकिन तू चार चार बाल्टी तू देते। चला तो पहले तो चला जब काका, तब काका, तू चला, ले ले चला बच्ची, काका। चल। चल। चल बाबू। वाह रे वाह, इतनी गर्मी लागत है, कुछ कहा जी। सोचा दिखे गाना गाते चली का? हाँ यार। सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया। हो, हो, कैसी अनोखी ये प्रेम कहानी, अनसुनी अनदेखी अभिमानी। अरे यार, चच्चा ना देखा था। वाह, बैठा है। वाह। गर्मी। चच्चा, नमस्ते। हाँ, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। और का हाल बा? ठीक बा। अरे बाबा, बहुत गर्मी हो चच्चा। कहाँ से आवत? बम्बई से आवत। तोहर नाम का? बम्बई से आवत है? हाँ। अच्छा यार, बम्बई में गर्मी ना रहा रही? बम्बई में गर्मी कहाँ, जाके समुद्र में डुबकी लगा लेते, कौन गर्मी वहाँ हो। अच्छा, अच्छा, हाँ। उहाँ के मानसून दूसर बा ना? हाँ, अबही नाहीं, पहले तोरे घर चला आए, कभी चच्चा का करथन। अच्छा, हाँ, बढ़िया हाँ। के लिए हमरे घरे चल। तब? चल। और मिठाई उठाई लिया ला? अच्छा, नमकीन चूस बिस्कुट तो लिए ले होबे ना? नाहीं, नमकीन चूस बिस्कुट लियाल त हई, मगर लड़कन मिला लिया लेना चच्चा। अच्छा, और बताओ, तबीयत पानी सही रहाला? और तो कुल ठीक बा, आपन बतावा। अपन ठीक बा, अपन बीत जाता एक एक दिन ना, बहुत बढ़िया बा, एकदम। अच्छा, मस्त। त गउँवे में रहबा कि चलबा शहर में मजा से लेबा? हाँ, शहर में न जाब। वही जुहू चौपाटी में बहुत मजा आवाला। ना, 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 उ नंगी तस्वीर हम ना देखे के। अच्छा, अच्छा। हाँ। कहा थी भैंसिया तू देखात बा हई वाला, हाँ। अभी रखला, बेचा ना है? अब फेंक दे, फेंक देते हो? नहीं, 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 फेंका जिन कहा था, चच्चा। हाँ। बुढ़ाय हो गए, बेच खटौता। उ तोह बुढ़ाइल देखाता हो। अबही पहली बा। पहली बा? हाँ। अच्छा। देखा, जब ग्राहक उराहक लगिहैं तबे बेचब कि फेंक दे? हाँ, हाँ, ठीक है, अच्छा। हाँ, जा, जा, जा तू अपन। चला, हम चलत है ना, हाँ, चच्चा। तू जा, जा, जा। आइब संझा के तो, बड़ा गर्मी लगत जा, है। जा, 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 जा। चला। जा, तू जा, जा, जा। जब मत आए ना कक्का के हुल देवे। बोल देवे, टाफी बिस्कुट देवे न करिए, मीठा लिए ले ना, चलल आए ना, सोचे ना पानी पिए मिली, हम पानी पूछे जाता है, पानी न पूछे, जा, जा, तू जा। चला, चला, चला। चला तोह देवाई, उन्हे घरे बा। वो नहीं घरे का, वो हाँ। नहीं लौकत घर पर। हाँ। चला, तो चला। खात है ना? हाँ। चला अगवा से घास उस ले ला। घास ले ला? घास का होई? ओके खियइबा तबै न पता चली सही ना है। घसियो खियाओ, खाला का हो? हाँ, तू ना जाना ला का? अरे कक्का, चला। तो पहला बार भी खरीदे। का फिर कहला तू? अरे मतलब बड़का चड्ढा वाला। हाँ, बड़का चड्ढी दादा कहा करे। चला, बताई ना। चले से पहिला घास ले ले, घास। घास का होई? तू ना जानत है? ना। ओके भैंसिया खियावे भी ना। भैंसिया खियावे भी ना? हाँ। घसियो खाला का भैंसिया? तब का ना? वो तो भूसा खाला ना? अरे बच्ची, घसिया खाला। घसियो खाला दादा? फिर दादा कहता है? मतलब बड़का चड्ढा वाला दादा। हाँ, बड़का चड्ढा दादा कहा कर, समझे कि नाही? हाँ, हाँ। ना भैंस ना दिवाई, समझे? चल। हाँ, चला, चला। चल दिखाई, चल, चल जल्दी।